ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܘܕܪ، ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܐܪܚܐ ܙܡܪܬܢ ܡܘܚܒܬܐ ܡܕܠܝܢܐ ܝܫܘܥܝܒܐ، ܥܡ ܒܪܙܘܓܗ ܪܦܐܝܠ ܒܢܝܡܝܢܘܒ ܘܒܪܘܢܗ ܡܝܟܐܝܠ. ܠܐܟܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܒܥܝܢ ܛܥܢܢ ܡܢܬܐ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܪܦܐܝܠ ܩܕ ܒܫܩܠܐ ܠܗ ܦܝܠܡ ܩܬܢ ܗܝܘܪ ܠܗ. ܘܒܕܪܝܐ ܝܘܢ ܫܠܡܐ ܠܡܕܠܝܢܐ، ܘܒܥܝܚ ܡܕܥܚ ܠܗ ܡܕܠܝܢܐ ܩܬܘܟܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܥܝܐ ܓܢܝ ܗܡܙܡܢ، ܚܘܫ ܡܕܠܝܢܐ ܓܢܗ ܗܡܙܡܢ، ܬܢܝܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܘܚܕܟܡܐ ܓܢܗ ܡܕܥܝܐ ܠܗ ܩܐ ܟܠܗ ܫܡܥܢ̈ܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܫܡܥܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܕܠܝܢܐ ܝܫܘܥܝܒܐ. ܐܢܐ ܒܪܝܬܢ ܓܘ ܐܪܙܢ، ܓܘ ܐܪܡܝܢܝܐ، ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܚܕ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܪܡܝܢܝܐ. ܒܪܝܬܢ ܬܡܐ، ܓܘܪܘܣܬܢ ܩܘܪܒܐ 17 ܫܢ̈ܐ ܚܝܬܢ ܬܡܐ، ܘܡܢ ܬܡܐ ܦܠܛܬܢ ܐܬܝܬܢ ܪܘܣܝܐ. ܒܢܝ ܪܒܐ ܝܪܝܟ ܫܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܝܪܝܟ ܥܕܢܐ ܒܚܝܐ ܝܘܢ ܓܘ ܪܘܣܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܕܠܝܢܐ، ܚܕܟܐ ܗܩܝ ܩܬܢ ܒܘܬ ܡܬܐ، ܒܫܘܪܐ ܠܟܝ ܒܣ ܡܬܐ ܗܡܙܘܡܐ. ܚܕܟܡܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܗܩܝ ܩܐ ܫܡܥܢ̈ܢ، ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܢ، ܒܘܬ ܡܬܐ ܕܐܪܙܢܝ. ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܦܝܠܡ̈ܐ ܡܘܚܙܝܚ ܓܘ ܕܐܗܐ website ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܒܘܬ ܡܬܐ، ܫܘܕܪܢܐ ܩܬܢ ܡܢ ܬܡܐ ܦܝܠܡ̈ܐ. ܐܘܦ ܐܢܬ ܚܕܟܐ ܗܩܝ ܕܟܪܐ ܕܝܟܝ ܒܘܬ ܡܬܐ. ܐܢܐ ܐܝܡܢ ܓܫܩܢ ܦܝܠܡܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܕܘܙ ܕܘܡܝܬܐ ܝܢܐ ܓܫܩܢ ܒܘܬ ܡܬܐ، ܬܕܐ ܟܠܢ ܐܚܢܢ ܐܘܦ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܡܬܐ ܕܝܢ، ܡܢ ܐܪܙܢ. ܪܒܐ ܡܣܩܘܕܚ. ܚܕ ܓܘܪܐ ܚܠܛܐ ܝܠܗ ܟܠܢ ܦܠܛܢ ܡܢ ܬܡܐ. ܬܕܐ ܡܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܒܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܚܠܝܬܐ. ܘܗܠ ܐܕܝܐ ܓܘ ܕܟܘܪܝܬܐ ܕܝܢ ܝܠܗ. ܐܘܦ ܐܕܝܐ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ ܠܐ ܡܢܫܝ ܠܗܘܢ ܒܬܘ̈ܬܢ، ܐܢ ܐܘܪܚܐ ܕܝܢ ܟܡܐ ܟܐ ܒܝܟܐ ܕܚܝܚ ܐܚܢܢ، ܐܝ ܡܕܪܫܬܐ ܕܝܟܐ ܕܩܪܝܚ، ܐܝ ܡܕܪܫܬܐ ܕܝܟܐ ܕܪܩܕܐ ܝܠܦܚ، ܐܝܟܐ ܕܐܢܐ ܙܡܪܬܢ. ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܡܬܝ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܗܘܘ ܪܒܐ ܓܘ ܪܒܐ ܚܘܒܢ̈ܐ ܡܘܝܕܠ. ܒܣ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܗܕܐ ܕܥܘܪ ܠܗ ܩܕ ܐܢܫܐ ܡܫܟܚ ܠܗ ܐܝ ܕܘܟܐ ܐܚܪܬܐ ܐܝܟܐ ܕܝܗܘܐ ܨܦܝܝ، ܘܒܘܪܒܙ ܠܗ، ܐܝ ܡܬܐ ܕܒܘܪܒܙ ܠܗ. ܐܗܐ ܩܕ ܡܘ ܝܘܢ ܐܢܐ ܠܕܘ ܫܘܠ، ܠܕܘ ܝܘܡܐ ܕܐܟܝ ܫܘܬܦܬ ܡܢ ܝܘܡܐ 30، 27، 30، 35. ܒܒܐ ܣܗܪܐ ܕܝܢ ܦܠܛ ܠܗܘܢ ܡܢ ܐܝܪܢ، ܡܢ ܐܘܪܡܝܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܓܘܓ ܠܗܘܢ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܐܪܡܝܢܝܐ. ܩܘܪܒܐ 100 ܫܢ̈ܐ ܚܝܐ ܠܗܘܢ ܬܡܐ. ܗܕܝܐ ܡܢ ܐܪܙܢ، ܡܢ ܐܪܡܝܢܝܐ، ܐܚܪܢܐ ܓܘܓ ܠܗܘܢ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܐ ܒܬ ܪܘܣܝܐ. ܐܚܪܢܐ ܕܚܫܘܚ ܠܐ ܦܢܝ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܕܟܠܗ. ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܒܥܝ ܗܘܐ ܡܢܕܝ ܐܕܝܐ، ܐܢ ܚܝܘܬܐ ܕܟܠܗ ܒܪܢܫܐ ܐܕܝܐ ܨܦܝܝ، ܕܐܟܝ ܕܝܘܡܐ ܟܠܗ ܡܢ ܐܝܪܢ، ܡܢ ܥܝܪܩ ܦܠܛܢܐ، ܒܪܚܫܢܐ ܝܘܪܘܦܐ، ܒܪܚܫܢܐ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܒܪܚܫܢܐ ܐܡܪܝܟܐ، ܒܬܘ̈ܬܐ ܒܫܒܩܐ ܝܢܐ ܐܘܦ ܐܪܢ. ܫܒܝܩܘܚ ܒܬ ܢܗܪܝ ܓܢܐ، ܫܒܝܩܘܚ ܚܫܚ ܠܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܚܝܚ. ܒܣ ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ. ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ. ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܙܘܕܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕܚ. ܐܚܢܢ ܟܐ ܡܨܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܥܒܕܚ، ܝܢ ܚܕ ܡܚܐ ܠܫܢܐ، ܚܕ ܡܚܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܓܗܐ ܕܩܕܡܝܬܐ ܐܚܢܢ ܒܥܝܚ ܥܒܕܚ ܚܕܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕinternet، ܓܪܘܒܘܚ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܚܕܟܐ ܟܬܘܢ ܝܠܗ ܩܬܢ، ܘܒܥܝܚ ܗܡܙܡܚ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܗܘܠܢܕ، ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ ܣܪܓܝܣ، ܐܘܦ ܐܘܢ ܐܕܝܐ ܒܣܦܪܐ ܝܠܗ ܐܠܢ، ܐܝܬܠܗ ܚܕܟܡܐ ܒܘܩܪ̈ܐ ܩܐ ܡܝܩܪܬܐ ܡܕܠܝܢܐ. ܒܥܝܚ ܕܪܚ ܫܠܡܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܪܒܝ ܘܠܘܕܝܐ. ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܘܕܝܘ ܐܝܬܠܢ ܐܗܐ ܝܣܘܪܐ ܥܡ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܨܚ ܗܡܙܡܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܠܕܗܘ ܐܬܪܐ، ܬܠܬܐ ܓܢܬ̈ܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܓܪܒܚ ܚܙܚ ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝܐ. ܒܠܟܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܝܬܠܢ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܗܘܝ ܠܢ ܡܢ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܝ، ܗܡܫܐ ܗܕܟ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܗܘܝ ܠܢ. ܘܓܘ ܓܪܒܚ ܥܡ ܡܕܠܝܢ، ܥܡ ܪܒܝ ܘܠܘܕܝܐ، ܚܕܟܐ ܕܐ ܒܕܪܝܚ ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܒܚܙܝܬܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܒܣܦܪܢ ܠܒܘܩܪܘܟܘܢ ܘܒܥܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܡܩܪܝܬܘܢ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܡܝܩܪܬܐ ܙܗܪܐ ܘܡܝܩܪܬܐ ܡܕܠܝܢܐ ܥܙܝܙܬܐ. ܐܘܦ ܐܢܐ ܒܕܪܝܢ ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ، ܥܠ ܟܠܗ ܚܙܝܢ̈ܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܢܐ ܙܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܗܘܠܢܕ، ܬܪܝ ܩܠܝܬ̈ܐ ܝܢ ܣܠܬܐ ܕܘܪ̈ܕܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܫܕܘܪܐ ܝܘܢ ܠܐܝܩܪܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܬܘܟܘܢ، ܬܪܝ ܫܛܪ̈ܢܝܬܐ ܐܬܘܪ̈ܝܬܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܒܬ ܡܥܒܪܝܬܘܢ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ. ܡܝܩܪܬܐ ܡܕܠܝܢܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܗܝ ܙܡܪܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܬܘܢ ܫܪܘܟܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܢܬܐ ܫܡܝܢܬܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܡܢ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܝܟ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܐܚܢܢ ܗܘܡܙܡܐ ܝܘܚ، ܐܝܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܥܡ ܙܡܪ̈ܐ ܝܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܡܙܡܐ. ܠܐܟܐ ܠܐܙܡ ܡܬܚܪܢ ܩܕ ܡܢ ܪܒܐ ܡܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܐܝܬܠܢ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܬܦܝܩܐ ܝܘܚ ܒܝܗ، ܗܘܡܙܡܐ ܝܘܚ ܥܡܗ، ܟܬܝܒܐ ܝܘܚ ܩܬܗ، ܟܠܗ ܡܘܚܙܝܢܐ ܪܙܝܘܬܐ ܘܚܘܒܐ ܩܕ ܗܡܙܡܝ ܥܡܢ، ܡܬܚܪܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܦܠܛܐ ܕܦܫܡܬܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܗܕܟܐ ܐܣܘܪܐ ܡܘܢܬܝܐ ܕܒܪܚ ܒܝܠܢ ܘܒܝܠ ܕܐܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܕܝܐ ܡܢܘܟ ܢܫܘ ܠܒܕܘܟ. ܐܢ ܗܘܝܠܢ ܡܢܬܝܢ̈ܐ ܓܘ ܕܥܬܝܕ ܩܘܪܒܐ، ܗܪ ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ، ܗܪ ܒܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܥܡ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܝܢܐ ܒܚܝܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܡܥܪ̈ܒܝܐ ܝܢ ܡܕܢܚܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܙܠܢ ܠܒܘܩܪ̈ܝ، ܠܐܟܐ ܠܐܙܡ ܡܬܚܪܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܐ ܫܩܠܚ ܦܝܠܡܐ ܩܛܘܣܐ ܡܢ YouTube ܠܐܟܐ ܘܬܡܐ ܡܬܚܪܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܝܬܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܚܢܢ ܢܝܫܢ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ ܕܠܒܘܒܝܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܠܗ ܐܝܬܠܗ ܗܝ ܚܘܒܐ ܕܐܘܡܬܗ، ܐܬܐ ܓܢܗ ܗܡܙܡ ܝܢ ܓܢܗ ܗܡܙܡܐ، ܐܚܢܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܝܢ ܗܝ ܐܘܡܢܘܬܐ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܡܬܚܪܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܢܬܐ ܫܡܝܢܬܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܗܘ ܒܘܩܪܝ ܩܕܡܝܐ ܡܢܘܟܘܢ ܐܗܐ ܒܬ ܗܘܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܡܕܠܝܢܐ، ܩܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܪܡܙܐ ܕܡܢܬܝܬܐ ܕܚܕܐ ܙܡܪܬܐ ܝܢ ܚܕ ܙܡܪܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܘܥܠ ܡܘܕܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܬܠܝܐ ܝܠܗ؟ ܚܕ، ܥܠ ܫܘܦܪܐ ܕܗܘ ܦܪܨܘܦܐ، ܥܠ ܫܥܪ̈ܐ ܘܡܘܫܚܬ̈ܐ ܘܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܠܚܡܐ، ܥܠ ܩܠܗ، ܝܢ ܥܠ ܩܝܢܬܗ، ܝܢ ܥܠ ܕܐܢܝ ܗܘܙ̈ܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܠܚܡܐ، ܝܢ music ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ ܥܠܗ، ܕܐܟܝ ܩܘܝܐ ܡܚܝ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܨܦܝܝ ܪܩܕܝ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܚܕ ܨܦܝܝ ܦܘܢܝܐ ܒܕ ܝܗܒܝܬܘܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܘܩܪܐ. ܪܒܐ ܡܘܕܝ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܘܩܪܐ ܗܘܐ. ܡܘ ܟܡ ܙܒܢܐ ܒܕ ܝܘܚ ܐܡܪܢ ܕܐܟܝ ܙܡܪܬܐ، ܓܘ ܙܡܪܬܐ، ܒܦܪܡܝܬܐ ܕܝܝ، ܒܬܚܡܢܬܐ ܕܝܝ، ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܐܘܦ ܩܠܐ، ܐܘܦ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܐܘܦ ܗܘܙ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܓܘܪܐ ܝܣܘܪܐ. ܐܢ ܙܡܪܐ ܙܡܪܬܐ ܙܡܝܪܐ ܠܗ، ܚܒܪ̈ܢܐ ܗܘܝ ܨܦܝܝ، ܗܘܙܗ ܗܘܝܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܒܣ ܩܠܗ ܠܐ ܠܚܡ ܠܗ ܩܐ ܕܗܝ ܙܡܪܬܐ، ܗܝ ܙܡܪܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܬܝܢܬܐ. ܒܣ ܐܢ ܙܡܪܐ ܙܡܝܪܐ ܠܗ ܙܡܪܬܐ ܒܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܩܠܐ، ܘܗܘܙܗ ܗܘܝܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܒܣ ܚܒܪ̈ܢܐ ܠܐ ܗܘܝ ܦܪܡܝܢܐ، ܠܐ ܗܘܝ ܨܦܝܝ، ܗܝ ܙܡܪܬܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܡܢܬܝܢܬܐ. ܗܘ ܕܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܟܠܢ ܐܝܬܠܗܘܢ ܝܣܘܪܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܕܐ ܙܡܪܐ، ܐܢܐ ܒܣ ܓܢܝ ܐܡܪܢ، ܐܝܡܢ ܐܢܐ ܫܡܥܢ ܙܡܪܬܐ، ܐܝܡܢ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܚܕܐ ܙܡܪܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܢܐ ܪܒܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܢ ܕܐܗܐ ܙܡܪܬܐ، ܐܗܐ ܙܡܪܬܐ ܩܕ ܒܠܚܡܐ ܠܗ ܝܢ ܠܐ، ܒܙܡܪܢܐ ܐܢܐ ܝܢ ܠܐ. ܠܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܩܠܝ ܠܐ ܡܨܢ، ܒܩܠܝ ܠܐ ܡܨܢ ܫܩܠܢ ܐܗܐ ܙܡܪܬܐ، ܝܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܠܐ ܡܨܢ ܬܢܝܢ ܘܙܡܪܢ. ܢܘ، ܐܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܢ ܐܗܐ ܙܡܪܬܐ ܓܪܓ ܠܚܡܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܩܐ ܩܠܝ، ܒܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܥܒܪܐ ܓܘ ܥܘܡܩܐ ܕܝܝ، ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܝ، ܘܒܙܡܪܢܐ. ܐܢ ܐܢܐ ܕܚܕܐ ܙܡܪܬܐ ܙܡܝܪܐ ܠܝ، ܫܡܥܢܐ ܡܘܚܒܝ ܕܡܚܒܝ ܠܗ ܙܡܪܬܐ، ܒܫܡܥܝ ܠܗ، ܒܥܝ ܠܗ، ܒܚܝܐ ܒܫܢܐ ܒܕܘܪܐ ܗܝ ܙܡܪܬܐ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܢ ܟܠ ܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܗܘܙܐ، ܩܠܐ، ܩܐ ܙܡܪܐ، ܟܠܗ ܝܠܗ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ. ܕܐܟܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܒܝܠܗ ܝܣܘܪܐ، ܗܝ ܙܡܪܬܐ ܒܕ ܗܘܝܐ ܪܒܐ ܡܢܬܝܢܬܐ. ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ، ܐܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܐܚܪܢܐ ܒܘܩܪܐ ܦܩܕܘܢ. ܡܝܩܪܬܐ ܡܕܠܝܢܐ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܣܘܕܢ̈ܐ ܕܬܘܢܝܐ ܠܟܝ. ܒܘܩܪܝ ܬܪܝ ܐܗܐ ܒܬ ܗܘܐ، ܩܡܘܕܝ ܚܕ ܙܡܪܐ ܝܢ ܚܕܐ ܙܡܪܬܐ ܝܢ ܚܕ ܐܘܡܢܐ ܐܚܪܢܐ ܐܠ ܚܕ ܕܪܓܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܦܠܚܢܐ ܝܢܐ ܓܘܗ، ܒܡܛܝܐ ܝܢܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܓܢܝܗܝ ܦܪܫܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܘܡܬܐ، ܘܝܢ ܕܐܟܝ ܟܐ ܡܨܝ ܥܒܕܝ ܩܕ ܓܢܝܗܝ ܚܡܝ ܠܗ ܓܘ ܕܗܘ ܕܪܓܐ ܩܕ ܡܛܝ ܝܢܐ ܐܠܗ. ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܡܛܝ ܠܗܘܢ ܐܠ ܚܕ ܕܪܓܐ ܬܢܝ ܐܚܢܢ ܡܘܢܬܝܐ ܝܘܚ، ܐܚܢܢ ܐܚܪܢܐ ܙܡܪ̈ܐ ܥܠܝ̈ܐ ܝܘܚ ܝܢ ܙܡܪܬܐ ܥܠܝܬܐ ܝܘܚ، ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܐܬܝ ܫܪܟܝ ܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܫܬܘܝ̈ܬܐ ܐܪ̈ܚܘܝܬܐ ܕܐܝܬ ܠܢ. ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܒܝܕܥܝܬܘܢ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܠܐ ܝܢܐ ܡܪܐ ܙܘܙ̈ܐ ܩܕ ܦܪܥܝ ܪܒܐ ܪܒܐ ܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܙܡܪܐ ܝܢ ܙܡܪܬܐ. ܬܟܠ ܕܗܕܟܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܙܐ ܐܝܬܢ ܒܨܘܪ̈ܝܬܐ ܣܢܝܩܘܝܬ̈ܐ. ܒܘܬ ܗܕܟܐ ܐܢܐ ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ ܒܘܩܪܝ، ܐܕܝܐ ܠܐ ܡܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܘܕܝ ܒܬ ܗܘܝܐ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ. ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ، ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܙܥܘܪܐ ܩܕ ܒܬܪܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܟܐ ܗܘܐ ܓܘܘܒܐ، ܐܝܢܐ ܚܡܨܝܬܝ ܐܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܩܕ ܐܘܦ ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܙܡܪܐ ܝܢ ܙܡܪܬܐ ܪܒܐ ܓܘܙܢܐ ܘܪܒܐ ܓܢܓܘܪܢܐ ܩܕ ܡܛܝܢܝ ܠܕܗܘ ܕܪܓܐ ܥܠܝܐ. ܒܣ ܐܘܪܚܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܗܠ ܡܛܝܬܐ ܠܕܐܗܐ ܕܪܓܐ. ܟܠܝܬܐ ܓܪܓ ܠܐ ܗܘܝܐ. ܐܝܡܢ ܡܛܬ ܠܕܐܗܐ ܕܪܓܐ ܓܪܓ ܠܐ ܬܚܡܢܬ ܕܐܢܐ ܐܝܡܢ ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ ܙܡܪܬܐ ܕܘ ܡܛܝܠܝ ܠܕܐܗܐ ܕܪܓܐ. ܐܗܠܐ ܡܚܠܘܝܐ ܒܐܢܐ ܐܚܪܢܐ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܐ ܡܨܢ ܠܐ ܥܒܕܢ، ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܫܡܐ، ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܩܠܐ، ܩܕ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܚܘܒܝ ܝܢܐ. ܒܬܚܡܢܬܐ ܕܝܝ ܙܡܪܐ ܟܠ ܚܝܘܗ ܓܪܓ ܦܠܚ ܒܘܫ ܠܩܡܐ ܐܙܠ، ܦܠܚ ܒܘܫ ܚܕ ܚܕܬܐ ܫܘܠܐ ܒܬ ܒܢܝ، ܦܠܚ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܓܡ ܕܚ ܙܡܪܐ ܓܘ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܓܡ ܕܚ ܚܕ ܫܘܠܐ ܐܚܪܢܐ ܗܐ ܒܬ ܒܢܝ. ܠܐ ܩܕ ܐܠܕܝܢ ܒܚܡܠܢܐ ܫܡܥܢ̈ܐ ܘܒܥܝ ܫܡܥܝ ܚܕܬܐ ܙܡܪܝܐ، ܒܥܝ ܫܡܥܝ ܚܙܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܨܦܝܝ. ܘܒܚܡܬܐ ܐܗܐ ܕܪܓܐ ܓܪܓ ܪܒܐ ܗܘܬ ܡܢ ܓܢܘܟ ܡܩܝܕ. ܒܝܡܘ ܙܡܪ̈ܐ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܚܕ ܐܢܫ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܘܬ ܡܘ ܝܘܚ ܦܪ̈ܝܫܐ؟ ܓܘܓܬܐ ܕܝܢ، ܗܡܙܡܬܐ ܕܝܢ، ܠܒܫܬܐ ܕܝܢ، ܟܠ ܚܕ ܫܘܠܐ ܕܝܢ، ܟܠ ܚܕ ܦܨܘܠܬܐ ܕܝܢ، ܐܠ ܥܝܢܐ ܠܗ، ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ، ܦܟܘܪܐ ܝܢܐ، ܓܫܘܩܐ ܝܢܐ، ܬܚܡܘܢܐ ܝܢܐ. ܒܠܟܐ ܕܐܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܘܢ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܕ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܚܘܒܐ ܩܠܝ، ܙܡܪ̈ܝܬܝ، ܒܣ ܐܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܠܐ ܨܦܝܝ ܓܘܠܐ ܐܠܝ، ܚܕ ܠܐ ܨܦܝܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܬܘܢܝ ܠܝ، ܝܢ ܓܘܓܬܝ ܠܐ ܗܘܝܠܗ ܚܕ ܨܦܝܝ ܬܢܝ، ܙܡܪܬܐ ܡܢܝ ܦܠܛܠܗ، ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ ܡܢܘ ܚܙܐ ܠܝ، ܠܐ ܚܘܫܝ ܐܬܐ ܠܗ ܡܢܘ. ܒܠܟܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘ ܚܝܘܬܝܗܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕܝ ܠܗ، ܘܗܘܝ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܗܝܟ ܚܕ ܐܢܫܐ ܓܫܩܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܬܚܡܢ ܠܗ، ܡܢܕܝ ܠܐ ܐܡܪ ܠܝ. ܒܣ ܙܡܪ̈ܐ ܝܢܐ ܠܥܝܢܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܦܨܘܠܬܗ ܝܠܗ ܒܥܝܢܐ. ܘܐܚܢܢ ܓܪܓ ܓܢܢ ܗܕܐ ܕܒܩܚ ܠܗ، ܗܕܐ ܚܡܚ ܠܗ، ܝܢ ܟܠ ܚܝܢ ܦܝܫܚ ܓܘ ܠܒܐ ܕܫܡܥܢ̈ܐ، ܓܘ ܥܘܡܩܐ، ܝܢ ܕܐܟܝ ܨܦܝܝ ܙܡܪܐ. ܐܝ ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܫܘܠܐ، ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܐܘܪܚܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܝܠܗ ܪܒܐ ܥܘܡܩܝܬܐ. ܘܐܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܩܕ ܗܠ ܕܝܘܡܐ ܙܡܪ̈ܐ ܕܝܢ ܟܠܗ ܝܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܘܝܘܢ ܚܕ ܫܦܝܪܬܐ ܚܝܫܘܢܐ، ܘܡܘܕܙܢܐ ܠܕܗܘ ܕܪܓܐ ܥܠܝܐ، ܩܨܝܪܡܐ، ܘܟܠ ܫܡܥܢ̈ܐ ܡܚܘܒܢܐ ܩܐ ܙܡܪܬܝ ܡܚܠܘܝܐ ܒܕ ܚܬܘܝܢܝ. ܒܣ ܐܚܪܢܐ ܐܡܪܢ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܫܘܠܐ. ܒܣ ܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܙܡܪܐ ܐܝܬܢ ܐܚܪܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܢ، ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܚܫܝ ܬܬܪܝ ܒܙܡܪܐ ܕܒܙܡܪܝܐ ܒܥܝܢ ܫܦܝܪ ܘܦܠܚܢܐ ܕܙܡܪܝܬܐ ܘܐܗܐ ܫܘܠܐ ܒܘܫ ܠܩܡܐ، ܒܣ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܥܕܢܐ، ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܘܬ ܡܨܝܐ ܥܒܕܬ. ܠܒܘܟ ܒܘܫ ܡܛܠ، ܡܣܩܘܕܬ ܡܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܠܐ ܝܢܐ ܨܦܝܝ ܕܐܟܝ ܐܢܬ ܒܥܝܬ ܥܒܕܬ. ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܗܕܟܐ ܝܣܪܬ ܠܗ ܒܙܘܙ̈ܐ. ܐܢ، ܐܠܗܐ ܡܢܬܐ ܫܘܠܐ ܟܠܗ ܗܘܝ ܠܝ ܨܦܝܝ، ܟܠ ܙܡܪܐ ܕܗܘܝ ܠܝ ܨܦܝܝ، ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܚܪܘܓܐ ܙܘܙ̈ܐ ܙܡܪ̈ܝܬܢ، ܠܫܘܠܢ̈ܐ ܩܕ ܝܘܚ ܒܥܒܕܐ، ܒܘܫ ܨܦܝܝ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܟܡܨܚ ܥܒܕܚܢ. ܐܢ ܡܢܬܝܬܐ ܗܘܝܐ ܠܝ. ܘܒܛܠܒܢ ܡܢܬܝܬܐ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܩܐ ܟܠ ܙܡܪ̈ܐ ܕܝܢ، ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ. ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܘܩܪܘܟܘܢ ܩܕ ܝܗܒܠܘܟܘܢ ܩܕܝܝ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܗܘܡܙܡ ܠܘܟܘܢ ܥܡܢ. ܐܢ ܐܡܨܚ ܚܕܟܡܐ ܦܝܫܐ ܐܚܪܢܐ ܒܠܟܐ ܕܗܡܙܡܝܬܘܢ، ܐܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܘܩܪܐ ܐܚܢܢ ܡܫܡܥܚ ܠܘܟܘܢ ܒܘܩܪܘܟܘܢ ܘܡܕܠܢ ܓܘܒܠܘܟܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܕܥܪܚ ܥܠ ܡܬܐ ܕܐܪܙܢܝ، ܕܥܪܚ ܥܠ ܡܕܪܣܐ ܕܐܪܙܢܝ. ܙܥܘܪܬܐ ܒܪܬܐ ܡܕܠܢܐ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܡܕܪܣܐ. ܙܥܘܪܬܐ ܒܪܬܐ ܡܕܠܢܐ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܡܕܪܣܐ. ܕܩܐ ܡܕܪܣܐ ܐܚܢܢ ܡܬܘܐ ܠܢ ܡܕܪܣܐ ܕܣܘܪܝܐ ܣܘܪ. ܝܫܬ ܗܕܟܐ ܦܠܚܢܐ ܣܘܣܢܐ ܐܠܟܣܢܕܪ. ܗܪ ܡܢ ܕܗܝ ܡܕܪܣܐ ܝܗܘܐ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܒܪܬܐ ܒܬܚܪܐ. ܘܩܘܪܒܐ ܐܪܒܥܐ ܫܢ̈ܐ ܦܠܓܐ ܘܓܘ ܒܙܡܪܐ ܝܗܘܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܒܙܡܪܐ، ܒܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܣܘܪܝܐ ܣܘܪ. ܡܢ ܬܡܐ ܚܠܦ ܠܝ ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܕܝܢ. ܘܡܢ ܕܗܝ ܫܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܩܕ ܫܘܪܐ ܠܢ ܒܩܪܝܐ، ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܕܝܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܐ ܕܢܐ ܓܘܪܬܐ ܚܘܪ. ܩܘܪܒܐ 60 ܓܢ̈ܐ ܓܘ ܒܙܡܪܐ. ܒܙܡܪܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܝܣܘܪ̈ܐ ܡܢ ܕܣܬܐ ܕܚܗܠ ܐܣܪܐ. ܐܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܣܘܪ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܩܠܐ ܦܪܫܐ ܝܠܗ، ܘܒܙܡܪܐ ܡܬܘܝܐ ܦܪܬܝ ܣܘܪ، ܡܫܬܘܬܐ ܒܪܚܫܐ ܓܘ ܝܪܝܒܢ، ܠfestival، ܘܩܕ ܦܪܫ ܠܗܘܢ ܬܡܐ ܕܙܡܪܬܐ. ܘܟܠ ܚܝܝ 10 ܫܢ̈ܐ ܟܡܐ ܩܪܝܬܢ ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܐܪܙܢ، ܐܢܐ ܙܡܪܬܢ. ܙܡܪܬܢ ܘܒܝܬܢ ܕܐܟܝ ܐܡܪܚ solo ܕܚܘܪ. ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܝܐ ܐܢܐ ܪܒܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܠܗ music. ܒܒܝ ܒܕܐܗܐ ܗܘܐ. ܘܗܝܟ ܚܕ ܥܕܢܐ ܩܕ ܠܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܐܬܢ ܗܘܝܬ ܙܡܪܬܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ ܐܬܢ ܩܪܝܬ ܒܐܘܪܚܐ ܕmusic، ܒܥܝܢ ܗܘܝܬ ܕܘܟܬܘܪ، ܒܥܝܢ ܗܘܝܬ ܝܢ engineer ܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܟܠ ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܡܪܐ ܒܪܬܝ ܐܢܐ ܒܗܝܪܢ ܠܗ، ܒܪܬܝ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܙܡܪܬܐ. ܗܠ ܐܕܝܐ ܒܬ ܚܡܐ ܐܡܪܐ ܒܪܬܝ ܟܘܣܐ ܒܬܪܝ ܝܪܝܟܐ، ܒܪܘܢܐ ܫܦܝܪܐ، ܒܪܬܝ ܟܬܘܝܐ ܙܡܪܬܐ، ܙܡܪܐ. ܘܐܢܐ ܪܒܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܡܚܝܢ ܗܘܐ ܠpiano. ܚܕ ܡܢ ܡܕܪܣܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܒܝܬܐ، ܚܙܢ ܩܡ ܒܝܬܝܢܝ ܟܐ ܐܝܬܠܗ ܓܘܪܬܐ ܕܢܒܐ، ܡܢ ܓܘܗ ܡܨܠܘܝܐ ܝܢܐ piano. ܬܙܐ ܫܦܝܪܬܐ، ܟܡܐ ܚܕܝܬܢ ܒܐܢܐ ܗܘ ܝܘܡܐ. ܘܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܓܘ ܕܦܢܐ ܕܐܪܙܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܕܝܢܬܐ ܐܚܪܬܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܒܝܘܪܝ ܓܘܢ، ܓܘ ܕܐܝܐ ܝܢ ܒܒܝ ܩܒܠܢ، ܡܘܩܒܠܢ ܠpiano. ܘܒܬܪ ܚܕ ܫܘܪܐ ܠܝ ܒܩܪܝܐ ܓܘ ܡܕܪܣܐ، ܒܪܚܫܐ piano، ܡܕܪܣܐ ܕpiano ܦܪܘܩܐ. ܘܒܪܩܕܐ، ܪܩܕܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܗܝܟ ܚܕ ܥܕܢܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܠܝ ܓܘ ܒܝܬܐ ܩܝܡܝ ܚܫܘ ܗܘ ܕܒܐ ܟܡܐ ܒܝܬܘ ܕܒܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܕܪܣܐ ܠܗ، ܡܢ ܕܗܝ ܒܝܬܝܐ ܡܕܪܣܐ ܕܝܗ ܒܕ ܝܢ ܒܐ. ܘܒܬ ܚܒܪܢ ܐܢܝ 10 ܫܢ̈ܐ. ܘܒܬܚܪܢ ܩܡ ܦܪܩܬܐ ܡܕܪܣܐ، ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܕܢܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ festival ܓܘ ܐܪܡܝܢܝܐ. ܡܕܪܣܐ ܕܝܢ ܩܪܡ ܠܗ ܐܚܢܢ ܝܠܗ ܡܢ ܟܠ ܪܫܝܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܨܘܪܐ ܒܙܡܪܐ. ܘܒܗܝ ܥܕܢܐ ܓܘ ܬܠܒܙܝܘܢ ܕܐܪܡܝܢܝܐ، ܚܘܪܐ ܕܝܢ، ܟܠ ܐܚܢܢ 60 ܓܢ̈ܐ ܙܡܪ̈ܐ ܘܒܢܝ̈ ܥܡܐ. ܐܢܐ ܙܡܝܪܐ ܠܝ ܙܡܪܬܐ ܒܝܘܬܝ. ܒܝܘܬܝ ܙܡܪܬܐ ܕܠܐ ܢܝܬܝ ܕܝܓܪܐ، ܙܡܪܬܐ ܕܚܠܘܒܝ. ܘܗܕܟ ܬܠܬܐ ܠܓܢܢܐ ܐܢ ܫܢ̈ܐ ܒܬܚܪܢ ܓܘ ܐܗܐ ܫܢܬܐ. ܒܝܕ ܗܝ ܙܡܪܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܬܢܐ ܙܡܪܬܐ ܘܫܡܝܥ ܠܗ ܟܠ ܐܪܡܢܝܐ ܙܡܪܬܐ. ܒܣ ܩܡ ܕܝܠܗ ܫܘܝ ܘܠܐ ܕܝ ܚܘܪܐ ܕܠܐ ܢܝܬܝ ܕܝܓܪܐ ܘܬܦܠ ܒܢܕ ܓܢܘܗ ܘܬܦܠ ܙܡܪܐ ܓܢܘܗ ܒܫܢ̈ܐ ܐܢܝ ܒܝܠܗ ܠܐܒܐ ܝܣܘܪ، ܠܐܒܐ ܓܝܠ. ܒܣ ܡܢ ܓܝܠ ܕܝܢ ܡܢ ܣܘܪ ܝܣܘܪ ܐܢܐ ܓܘ ܬܠܒܙܝܘܢ ܐܝ ܙܡܪܬܐ ܦܠܛܘܢܐ ܡܘܚܙܝܘܢܐ، ܪܒܐ ܒܬܚܪܢ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܗܘܝܘܢܐ. ܘܒܚܪܬܐ festival ܩܪܡ ܠܢ، ܩܕ ܝܗܒܠܗܘܢ ܓܪܡܐ، ܩܕ ܝܗܒܠܗܘܢ ܦܫܟܫ. ܦܫܟܫ، ܗܝ. ܘܒܐܢܐ ܡܕܪܣܐ ܦܪܩܠܝ، ܒܐܢܐ ܕܐܝܡܐ ܒܝܬܢ ܪܘܣܝܐ ܩܪܝܐ ܠmusic. ܐܝ ܥܕܢܐ ܩܕ ܝܠܝ ܫܟܘܠܐ ܕܐܪܡܝܢܝܐ ܝܗܘܐ ܡܬܣܬܘܪܝܢ، ܚܕ ܕܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܟܬܐ، ܐܝ ܩܪܝܢܐ ܓܘ ܩܒܝܢܬ ܕܓܢܘܗ. ܘܡܢ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܝܢ ܦܝܫܐ ܓܘ ܐܪܡܝܢܝܐ ܩܪܝܢ، ܕܐܟ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܩܠܐ ܐܝܬܠܟܝ، ܠܐ ܚܘܫ ܪܘܣܝܐ، ܚܘܫ ܓܘ ܐܪܡܝܢܝܐ ܩܪܝ ܠܐܟܐ، ܐܚܢܢ ܒܗܝܪܚ. ܒܣ ܐܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܗܘ ܫܚܝܬܐ، ܚܬܘ̈ܬܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܝܗܘܘ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܕܐܢܐ ܡܩܪܝܐ. ܒܬܪ ܐܢܐ ܚܠܦ ܠܝ ܪܘܣܝܐ، ܠmusic ܩܪܝܐ، ܠܙܡܪܐ، ܠvocal. ܒܐܪܒܥܐ ܫܢ̈ܐ ܩܪܝܠܝ، ܦܪܩܠܝ. ܘܒܗܕܟ ܩܒܠ ܠܗ ܐܢܐ ܐܝ ܥܕܢܐ ܓܒܪܝ. ܓܒܪܝ ܒܣ ܓܘܪܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܐܘܟܪܝܢܐ، ܐܬܘܪܝܐ ܕܐܘܟܪܝܢܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܕܐܪܙܢ، ܒܣ ܪܒܐ ܝܪܝܟܐ ܥܕܢܐ ܒܚܝܐ ܓܘ ܐܘܟܪܝܢܐ. ܘܚܠܦ ܠܢ ܓܘ ܐܘܟܪܝܢܐ. ܦܪܩܠܝ ܐܢܐ ܩܪܝܬܝ، ܚܠܦ ܠܢ ܓܘ ܐܘܟܪܝܢܐ. ܘܒܥܒܪܝ ܝܠܗ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ ܕmusic ܩܪܝܐ، Консерватория Донецк. ܒܣ ܗܝ ܥܕܢܐ ܗܝ ܫܢܬܐ ܒܪܘܢܝ ܒܪܝ ܠܝ. ܩܪܝܬܝ ܦܫܠܗ، ܠܐ ܩܪܝܠܝ. ܒܬ ܗܕܐ ܒܪܝ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܕܝܠܗ ܒܪܘܢܝ ܕܝܠܗ، ܐܢܐ ܬܚܡܢܝ ܩܕ ܓܪܓ ܬܚܡܢܢ ܩܐ ܐܚܪܬܐ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ، ܟܠ ܚܝܠܝ، ܟܠ ܗܘܝܢܝ ܩܐ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ. ܒܣ، ܚܕܐ ܫܝܬܐ ܦܠܓܐ ܗܘܐ، ܓܘ ܕܗܝ ܡܕܝܢܬܐ ܕܒܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܘܟܪܝܢܐ. ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܢܬܐ ܒܬ ܠܗܘܢ ܩܕ ܝܕܥܝ ܗܘܐ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܨܦܝܝ ܙܡܪܬܐ، ܦܘܪܩܬܐ ܠܡܕܪܫܬܐ، ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܕܙܡܪܐ. ܝܗܒܢ ܠܗܘܢ ܩܕ ܝܠܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܦܠܚܢܐ. ܘܐܢܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܡܠܘܦܐ ܐܫܬܝ ܓܢܝܗܝ ܙܥܘܪ̈ܐ ܒܙܡܪܐ. ܕܐܟܝ ܕܝܝ ܓܘ ܡܕܪܫܬܐ ܕܐܪܙܢ ܫܟܝܠܐ ܗܘܐ، ܕܐܟܝ ܨܦܝܝ ܙܡܪܬܢܐ ܒܙܡܪܐ ܗܘܐ. ܗܕܟܐ ܐܢܐ ܓܘ ܕܗܝ ܡܕܪܫܬܐ ܓܘܡܥ ܠܝ ܐܫܬܝ ܓܢܝܗܝ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܘܫܘܪܐ ܠܝ ܡܠܘܦܐ ܙܡܪܐ. ܠܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܪܘܣܢܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܐܝ. ܐܢܐ ܗܕܟܐ ܦܠܚܬܢ ܩܘܪܒܐ ܐܫܬܐ ܫܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܡܚܝܢܬܐ ܕܦܝܢܘ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܪܒܐ ܦܣܬܝܒܠ، ܟܠܗ ܐܘܟܪܝܢܐ ܚܕܝܪܘܟ ܒܕܘܢܝܐ ܙܥܘܪܐ، ܓܘܪܐ ܓܘܪܐ ܦܣܬܝܒܠ ܠܘܒܠܬܝܢ. ܪܒܐ ܡܢܬܘܝܐ ܗܘܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܩܪܝܐ ܗܘܐ، ܒܩܪܝܐ ܗܘܐ ܣܘܕܢ، ܘܐܢܐ ܓܢܝ ܒܙܡܪܐ ܗܘܐ. ܒܣ ܠܐ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܒܠܫܢܐ ܪܘܣܢܝܐ ܝܢ ܐܘܟܪܝܢܝܐ ܝܢ ܦܣܬܝܒܠ ܩܪܝܐ ܗܘܐ ܬܡܐ ܒܙܡܪܐ ܗܘܐ. ܒܣ ܟܠܗ ܥܕܢܐ ܐܢܐ ܬܚܡܢܬܝ ܝܗܘܐ، ܐܝܡܢ ܐܢܐ ܡܦܠܛ ܠܢ CD ܓܢܝ ܒܠܫܢܐ ܕܐܬܘܪܝܐ. ܒܬ ܗܕܐ ܩܕܝ ܟܠ ܚܕ ܥܕܢܐ ܙܡܪܐ ܡܢܝ ܝܗܒܝ ܠܝ، ܟܠ ܚܝܝ. ܒܣ ܒܠܫܢܐ ܓܢܝ، ܐܝ ܒܪܒܐ ܡܢ ܩܝܬܐ ܩܕܝ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܡܢ ܡܘ ܫܪܝܢ ܗܘܐ. ܠܐ ܟܕ ܗܝ ܥܕܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ internet. ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܣܘܪܐ ܡܢ ܕܝܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܟܬܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܠܢ. ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܙܡܪ̈ܐ. ܐܫܘܪ ܒܬ ܣܪܓܝܣ، ܓܘܠܝܢܐ ܓܢܕܘ، ܠܝܢܕܐ ܓܘܪܓ، ܐܝܒܢ ܐܓܣܝ. ܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܟܠܢ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ. ܘܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܐܝܬ ܠܢ ܗܘܙܡܬܢ̈ܐ، ܐܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܡܘܣܝܩܢ̈ܐ، ܐܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܙܡܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܪܒܐ ܟܬܐ ܕܫܥܪ ܚܒܪ̈ܢܐ ܐܝܬ ܠܢ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܘܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܡܢ ܡܘ ܫܪܝܢ ܗܘܐ. ܘܬܚܡܢܬܐ ܕܝܝ ܝܗܘܐ ܐܝܢ ܩܕܡ ܕܗܝ، ܠܐ ܢܝܕܝ ܕܝܓܪܐ ܒܚܠܒܝ ܡܢܝܚ ܠܗ. ܒܒܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܫܦܝܪ ܙܡܪ̈ܝܬܐ. ܘܐܢܐ ܚܕܐ ܬܚܡܢܬܝ ܗܘܐ ܩܕ ܐܢܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܒܛܠܒܐ ܝܢܐ. ܐܢܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܓܪܓ ܙܡܪܬ ܗܘܢ، ܓܪܓ ܐܢܫ̈ܐ ܫܡܥܝ ܗܘܢ، ܠܐ ܚܕ ܓܘ ܐܪܡܝܢܝܐ، ܠܐ ܚܕ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܐܢܐ ܬܚܡܢܬܝ ܗܘܐ ܡܦܠܛܢ ܗܘܐ ܚܕ ܕܢܐ CD ܒܠܫܢܐ ܓܢܝ. ܗܕܟܐ ܚܦܠ ܡܢ ܚܝ̈ܐ ܕܝܢ، ܫܢܬܐ 2000، ܐܢܐ ܓܘܪܐ ܒܪܘܢܝ ܚܠܦ ܠܢ ܐܚܪܢܐ ܪܘܣܝܐ، ܓܘ ܕܗܝ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܟܐ ܒܩܪܝܐ ܝܘܢ، ܗܝܟ ܕܝܗܘܐ ܝܡܝ، ܒܒܝ، ܚܬܘ̈ܬܝ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܚܠܦ ܠܢ ܬܡܐ. ܘܫܪܘܢ ܬܡܐ ܒܚܝܐ ܦܠܚܢܐ. ܒܪܘܢܝ ܓܘܪܐ ܒܣ ܠܗ، ܕܝܠܗ 15 ܫܢ̈ܐ ܥܕܢܐ. ܘܗܝ ܥܕܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܛܐ ܠܗ ܐܢܐ ܒܪܘܢܝ ܝܠܗ ܝܢ ܕܘܠܗ ܥܕܢܐ ܡܛܝܬ ܠܗ ܝܢ ܒܪܘܢܝ ܕܝܠܗ ܓܘܪܐ ܒܩܪܝܐ. ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܙܘܕܐ، ܝܡܐ ܪܚܛܐ ܒܬܪܗ ܘܡܐܟܠܐ ܠܗ ܘܡܕܡܟܐ ܠܗ. ܥܒܪܗ ܟܘܠܝܓ، ܫܘܪܐ ܠܩܪܝܐ، ܐܢܐ ܡܢ ܓܘܪܐ ܗܘܡܙܡ ܠܝ ܡܪܝ ܕܐܝܬ ܐܢܐ ܠܐ ܡܨܝܐ ܝܠܗ ܒܙܡܪܐ، ܐܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܡܦܠܛܢ CD، ܫܪܝܢ ܦܠܚܢܐ ܠܓܢܝ ܒܙܡܪ̈ܝܬܐ ܒܘܫ professional. ܐܕܟܐ ܠܚܘܠܡܢܐ ܟܠ ܕܘܟܐ ܟܬܘܝܢ ܒܐܢܐ ܒܙܡܪܢ ܒܬܘܕܘܡܐ، ܒܣ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܚܘܒܐ ܕܐܟܝ professional، ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܝ ܝܠܗ ܙܡܪܐ ܓܪܓ ܡܢ ܒܬܪ ܓܢܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܪܚ. ܐܢ ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܨܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕ ܠܗ ܒܘܫ ܨܦܝܝ، ܒܣ ܟܠܢ ܐܝܬ ܠܢ ܐܗܐ ܙܡܪܐ ܡܢ ܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܙܡܪܐ ܓܪܓ ܬܚܪܝ ܠܗ ܒܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܒܟܠ ܚܕ ܫܦܝܪܐ ܫܘܪܐ. ܐܘܦ ܓܘܪܐ ܩܕ ܐܡܪܗ، okay, no problem. ܫܪܝ، ܡܟܬܒ، ܐܢܐ ܒܗܝܪܢܟܝ ܒܟܠ ܡܢܕܝ، ܒܟܠ ܡܢܕܝ ܒܗܝܪܢܟܝ، ܡܘ ܠܙܡ ܠܗ، ܐܬ ܡܘܕܝ. ܘܐܢܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܬܚܡܘܢܐ، ܡܫܟܘܚܐ arrangement، ܡܢܕܝ ܕܝ arrangement ܟܬܒܐ ܡܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܡܢ ܡܘܫܪܝܐ. ܘܗܕܟܐ ܡܘܦܠܛ ܠܝ CD ܚܕ. ܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܝܝ ܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܐܠܗܐ ܡܘܢܬܝ ܠܗ ܠܐܘܪܚܐ ܕܝ ܕܦܝܓܥܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܙܡܪܐ ܕܝܝ ܐܗܐ ܚܕ ܡܢܬܝܬܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܐܝܡܢ ܦܠܚܢܐ ܡܢ ܐܢܫܐ، ܦܪܡܘܝܐ ܕܩܕ ܐܢܫܐ ܡܢܚ ܡܢ ܗܘܢ ܘܡܢ ܗܘܢܚ ܠܐ ܝܠܗ ܒܕܒܩܐ، ܦܪܡܘܝܐ ܕܗܘܢ ܦܪܡܘܝܐ ܕܝܘܚ ܠܐ ܝܠܗ ܒܕܒܩܐ، ܡܪܐ ܐܘ ܟܝܢܐ ܕܐ ܠܐ ܗܘܝ ܠܗ، ܚܕ ܓܪܒܪ ܡܢ ܕܗܘ ܐܢܫܐ، ܚܕ ܓܪܒܪ ܡܢ ܕܗܘ ܐܢܫܐ. ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܪܒܐ ܙܡܪ̈ܐ ܗܠ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܛܝܐ ܝܢܐ ܠܕܘ ܫܘܠܐ ܕܩܕ ܦܪܡܘܝܐ ܝܢܐ، ܕܘܠ ܐܗܐ ܝܠܗ ܙܡܪܬܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܚܝܢܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܣܘܕܢܐ، ܪܒܐ ܡܚܢܘܩܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܒܣ ܐܢܐ ܡܢ ܝܘܡܐ ܕܩܡܬܐ ܬܦܩ ܠܝ ܒܚܕ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܡܘܙܝܩܢܛ professional، Alexander Bakuza، ܣܫܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܐܚܘܢܐ، ܕܥܝܬ ܐܢܐ ܟܬܘ ܪܒܐ ܡܚܘܒܢ ܘܒܥܝܢ. ܐܚܢܢ ܡܢ ܣܫܐ ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܒܐܘܪܚܐ ܕSkype ܗܝ ܥܕܢܐ. ܐܢܐ ܡܘܦܪܡ ܠܝ ܩܐ ܣܫܐ، ܬܘܢܝ ܠܝ ܐܢܐ ܡܢܝ ܝܘܢ، ܡܘܕܝ ܝܘܢ، ܙܡܪ̈ܝܬܝ ܫܡܝܥ ܠܗ، ܩܠܝ ܫܡܝܥ ܠܗ، ܪܒܐ ܚܘܫ ܐܬܐ ܠܗ. ܐܡܪܗ okay، ܒܣ ܐܢܐ ܕܐܟܝ ܡܢܕܝ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܠܗ، ܐܢܐ ܕܐܝܬ ܠܝ ܡܚܓܢܝ ܕܐܟܝ ܡܚܝܢܐ، ܐܢܐ ܡܢܕܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܗܕܟܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܚܙܝܐ ܗܘܐ ܣܫܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܐܢܐ، ܟܠ ܡܘܕܝ ܕܐ ܒܕܒܩܐ ܗܘܐ. ܡܢ ܗܘܢ ܪܒܐ ܡܘܕܝ ܕܐ ܒܕܒܩܐ ܗܘܐ. ܘܫܘܪܐ ܠܢ ܦܠܚܐ ܠCD ܕܚܕ. ܓܘ ܚܕ ܫܢܬܐ ܐܚܢܢ ܗܘ CD ܣܫܐ arranger ܟܠ ܥܒܝܕ ܠܗ. ܐܢܐ ܛܥܘܢ ܗܘܐ ܐܝܟܐ ܡܟܬܒܢ ܡܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܓܘ ܕܘܡ studio ܝܢܐ professional، ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܒܘܬ ܗܕܐ ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܘܪܐ ܫܘܠܐ، ܗܝ ܐܢܐ ܕܝܢ ܨܦܝܝ ܒܙܡܪܐ، ܐܢܐ ܕܝܢ ܣܫܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ music ܕܘ ܣܘܠܐ، ܒܣ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܡܡܛܬ ܠܫܡܥܢܐ، ܐܢܐ ܫܡܥ ܠܗ ܙܡܪܬܐ ܬܢܝ wow، ܟܡܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ، ܟܡܐ ܣܘܕܢܬܐ ܡܡܛܬ ܠܗ ܒܝܕ ܕܘ. ܐܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܗܘܐ ܓܘ ܡܘܣܟܘ ܡܟܬܒܢ ܗܘܐ، ܬܚܡܘܢܐ ܗܘܐ ܓܘ ܪܘܣܛܘܒ ܡܟܬܒܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܙܡܪ̈ܝܬܝ، ܒܣ ܐܘ ܦܘܠܚܢܐ ܩܕ ܐܢܐ ܦܠܚܬܘܢ ܓܘ ܐܘܟܪܝܢܐ ܐܫܬܐ ܫܢ̈ܐ، ܥܕܢܐ ܕܡܙܡܘܪܢ ܗܘܐ ܝܣܘܪ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܪܒܐ ܡܘܙܝܩܢܬ، ܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܐܢܫ̈ܐ، ܝܕܥܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ، ܘܐܢܐ ܒܝܕܥܝܢ ܗܘܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܘܒܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܚܕ ܕܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܡܘܙܝܩܢܬ، ܒܝܟܬܘܪ ܦܒܠܘܒ، ܗܘ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܓܝܬܪ ܡܚܝ ܠܝ، ܘܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܢܓܪܘ ܒܫܩܠܐ. ܐܢܐ ܕܟܝ ܠܝ ܒܙܘ ܡܢܗ ܗܡܙܡ ܠܝ ܐܚܪܢܐ ܒSkype، ܪܒܐ ܚܕܝ ܠܗ، ܐܡܪܢܐ ܦܝܪܢܟ ܒܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܚܕܟܡܐ ܣܦܬ̈ܐ ܕܐܘܟܪܝܢܐ. ܘܡܢ ܕܗܝ ܓܗܐ ܐܢܐ ܟܠ ܙܡܪ̈ܝܬܝ ܡܟܬܘܒܢ ܓܘ studio ܕܒܝܟܬܘܪ ܦܒܠܘܒ ܓܘ ܐܘܟܪܝܢܐ. ܕܘܙ ܝܠܗ ܐܘܪܚܝ ܝܪܝܟܬܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܪܒܐ ܒܪܚܫܢ ܒܐܬܝܐ ܝܘܢ ܩܐ ܒܘܬ ܚܕ ܙܡܪܬܐ ܒܝܬ ܠܗ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܚܫ ܠܐܘܟܪܝܢܐ ܬܝܬܢ. ܒܣ ܐܢܐ ܪܒܐ ܪܙܝ ܝܘܢ ܐܚܪܢܐ ܐܠܗܐ ܗܕܐ ܒܕܠܗ ܐܢܐ ܡܢܬܝ ܠܗ ܩܕ ܐܒܘ ܐܢܫܐ ܘܒܣܫܐ ܐܢܝ ܬܪܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢܝ ܝܢܐ ܟܠ ܚܕ ܚܫܢܐ ܝܪܝܟ ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܘܕܝ ܥܒܕܚ ܦܘܠܚܢܐ ܐܚܢܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ. ܘܚܕ ܚܕ ܟܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܢܐ ܡܘ ܒܝܟܬܘܪ ܦܒܠܘܒ ܝܠܗ ܐܬܘܪܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܪܘܣܢܝܐ. ܘܫ ܚܒܪܢ ܡܢܝ ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܐܬܘܪܝܐ ܡܢ ܐܢܐ ܒܙܡܪܢ ܕܢܘܫܝ ܡܢܝ ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܬܢܝܐ ܝܠܗ. ܘܬܚܡܘܢܐ ܝܠܗ ܩܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܝܢ ܪܒܐ، ܡܢܕܪܫ ܬܐ ܗܕܟܐ ܥܒܕܚ، ܬܐ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܗܕܟܐ ܥܒܕܚ، ܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܡܪܬܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܫܦܪܢܚ، ܚܝܠܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ ܘܪܒܐ ܡܢܬܝܢܐ. ܘܐܚܪܢܐ ܒܕܐܘܪܚܐ ܐܢܐ ܕܝܠܝ ܐܚܪܢܐ ܚܕ ܐܪܢܓܝܪܘܒܫܝܟ ܕܡܘܣܟܘ، ܐܪܢܐ ܠܗ ܐܪܡܝܢ ܦܘܢܟ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܘܪܒܐ ܡܘܗܒܐ ܩܬܝ ܘܐܢܐ ܘܒܕܐܘܪܚܐ ܗܕܟܐ ܗܪ ܒܝܕܥܝܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܘܙܝܩܢܬ، ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܡܢ ܟܘܬ ܦܠܚܬܢ، ܟܘܬ ܩܕ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܝܘܢ ܪܙܝ، ܪܒܐ ܝܘܢ ܚܕܝܬܐ ܒܝܗ، ܘܡܢ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܣܪܢܐ ܟܬܝܒܐ ܠܗ ܙܡܪܬܐ، ܘܡܝܘܪܕܢܝܐ ܩܕ ܚܕܟܡܐ ܟܬܝܒܐ ܠܗ ܙܡܪܬܐ، ܒܣ ܣܒܒ ܐܢܐ ܦܠܚܢܢ ܡܢ ܣܫܐ ܒܟܘܙܐ، ܡܢ ܐܪܡܝܢ ܦܘܢܟ، ܠܐ ܚܒܝܬܐ ܝܠܗ ܒܘܩܪܐ ܕܪܒܐ ܒܠܘܓܐ ܒܘܬ ܕܪܓܐ ܕܙܡܪܐ، ܓܪܓ ܦܠܚܬ ܘܦܠܚܬ ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ ܘܙܘܕܐ ܘܠܐ ܟܠܬ. ܠܐ ܟܠܬ ܓܢܐ، ܐܕܝܐ ܐܢܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܝܐ ܪܒܐ ܓܢܝܗܝ ܩܕܝ ܡܪܐ ܕܗܐ ܚܕ ܙܡܪܬܐ ܐܢܐ ܥܒܕܢܚ ܝܐ ܐܢܐ ܥܒܕܢܚ ܙܡܪܬܐ ܘܦܠܚܐ ܘܡܢ ܐܪܡܝܢܝܐ. ܒܣ ܐܢܐ ܐܝܡܢ ܕܫܡܥܝܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܫܘܠܐ ܦܠܚܢܝ ܐܢܐ ܠܐ ܡܒܪܕܝ ܘܦܪܡܘܝܢ ܐܢܐ ܠܐ ܡܢܬܝܢ ܒܕܐܗܐ ܫܘܠܐ. ܘܬܚܡܢܬܐ ܕܝܝ ܝܠܗ ܪܒܐ، ܚܝܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܒܥܝܢ ܨܦܝܝ ܫܘܠܐ ܡܘܕܝ، ܒܣ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܠܗ ܕܡܓܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ ܡܕܠܝܢ. ܠܐܟܐ ܠܙܡ ܡܕܟܪܚ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܕܝܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ ܝܘܚ. ܡܕܠܝܢ ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܪܝܘܠ، 1200 ܟܝܠܘܡܬܪ̈ܐ ܡܢ ܟܪܣܢܕܪ، ܘܙܘܓܐ ܪܙܝ ܒܝܬܐ، ܐܘܪܚܐ ܝܪܝܟܬܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܩܕܡ ܗܕܐ ܗܠܐ ܓܪܓ ܐܙܠܚ، ܐܘܦ ܐܢܐ ܡܢܗ ܐܙܠܚ ܡܕܝܢܬܐ ܕܩܪܝܡܣܟ، ܐܝܟܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܚܙܡܢ̈ܐ، ܐܝܟܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܡܦܫܛܚ ܘܢܪܚܢܝ ܐܙܠܝ ܒܝܬܐ ܕܓܢܝ. ܡܕܠܝܢ، ܡܘ ܒܥܝܬ ܬܢܝܬ ܩܐ ܟܠܗ ܫܡܥܢ̈ܢ ܩܕ ܐܕܝܐ ܒܚܙܝܟܝ ܝܢܐ، ܒܫܡܥܟܝ ܝܢܐ؟ ܡܢ ܠܒܟܝ ܡܘ ܥܒܪܬ ܠܗ ܩܕ ܬܢܝܬ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܕܘܢܝܐ؟ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܕܘܢܝܐ ܛܠܒܢ ܒܣܝܡܘܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܩܕܡܝܐ. ܡܢܬܝܬܐ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܗܕܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܘܢܝܐ ܪܗܬ. ܐܚܢܢ ܗܕܝܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܐܝܪܢ، ܥܝܪܩ، ܣܘܪܝܐ، ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܬܢܘܩܐ، ܪܒܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܒܣ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܐܚܢܢ ܓܪܒܐ ܐܚܪܢܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ. ܛܠܒܚ ܒܣܝܡܘܬܐ ܩܐ ܟܠܗ ܚܝܠܐ. ܗܡܫܐ ܝܕܥܚ ܩܕ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܡܘ ܥܒܝܕ ܠܗ ܒܝ ܕܪ̈ܐ، ܒܝ ܫܢ̈ܐ، ܒܝ ܕܝܢ، ܒܣ ܐܚܢܢ ܒܝܚ ܕܒܚ ܘܒܦܝܫܚ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܒܛܠܒܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܨܦܝܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܚܠܝ̈ܐ. ܗܡܫܐ ܗܘܝܬܘܢ ܥܡ ܚܘܒܢ. ܒܣ ܕܝܢ ܒܢܝ̈ ܪܘܣܝܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܠܐ ܡܢܫܝܬܘܢ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܢܫܘܝܐ ܒܣ ܕܝܘܟܘܢ. ܘܒܥܝܢ ܣܒܒ ܛܠܒܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܐ ܗܓܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܩܐ ܕܫܘܬܐ ܐܚܬܘܢ ܒܕܘܬ ܓܢܢ ܪܒܐ ܒܥܘܕܐ. ܟܠ ܥܕܢܐ ܓܫܘܩܐ ܝܘܢ ܟܠ ܦܝܠܡܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܚܕܟܡܐ ܕܡܘܬܐ ܠܢ ܓܫܘܩܐ ܝܘܢ ܡܚܙܘܝܬܘܢ ܠܗ ܐܪܙܢ ܫܪܐ. ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܫܘܠܐ ܒܬܘܢ ܐܚܢܢ. ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܝܘܚ ܒܘܪܒܣܐ، ܦܠܓܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܓܘ ܡܘܣܟܘ، ܓܘ ܐܪܝܘܠ، ܓܘ ܟܠܗ ܪܘܣܝܐ، ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ. ܒܣ ܪܒܐ ܣܗܡܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܪܘܣܝܐ ܦܠܝܛܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܪܙܢ، ܪܒܐ ܣܗܡܐ. ܘܐܚܢܢ ܝܘܚ ܡܚܢܘܝܐ ܡܢ ܐܘܝܕܠܐ، ܡܚܢܘܝܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܫܒܒܝ، ܡܚܢܘܝܐ ܡܢ ܕܗܝ ܚܙܡܐ ܪܒܐ ܪܚܩܐ ܩܕ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܢܝ. ܒܣ ܐܝܡܢ ܒܚܙܝܢ ܐܢܝ ܒܝܕܝܘ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܚܙܝܢ ܘܐܘ ܡܪܚ ܓܗܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܐܝܐ ܒܪܬܐ ܠܐ ܓܘܪܒܣܬ ܠܗ، ܐܝܐ ܡܪܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܐ ܡܚܠܗ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܢ. ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܫܘܠܐ ܐܚܬܘܢ ܒܕܠܘܟܘܢ ܒܟܠܢ. ܘܒܥܝܢ ܐܢܝ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܐܗܐ ܚܝܘܬܐ ܕܐܟܝ ܗܘܝܬ ܗܙܐ ܕܥܪܬ ܬܡܐ، ܕܐܟܝ ܗܘܝܬ ܬܡܐ ܡܢܝ. ܒܛܠܒܢ ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܡܪܚ ܕܝܘܟܘܢ ܘܝܢܝ ܫܦܝܪܬܐ. ܟܡܐ ܕܒܡܨܚ ܐܚܢܢ ܗܝܪܚ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܘܒܡܢ ܟܡܨܢ ܗܝܪܢ ܐܚܪܢܐ ܕܒܚ ܟܠܢ ܪܒܐ ܪܙܝ ܕܚܕܚ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܘܐܚܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܩܕ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܟܠ ܒܝܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ، ܐܬܝܬܘܢ ܒܘܬ ܫܘܠܐ، ܐܬܝܬܘܢ ܒܘܬ ܚܠܘܠܐ، ܚܙܡܢ̈ܐ، ܚܙܝܐ ܠܘܟܘܢ، ܗܪ ܠܐ ܦܘܪܡܝܠܢ، ܗܪ ܠܐ ܡܘܡܛܠܢ، ܗܡܙܡܚ ܒܡܘܕܠܐ ܘܓܪܙܝܬܘܢ. ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ. ܐܝ، ܗܡܫܐ. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܗܘܝܐ ܐܚܫܬܐ ܐܬܝܬܐ. ܘܚܕܟܡܐ ܕܒܥܝܚ ܛܥܢܚ ܡܢܬܐ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܪܦܐܝܠ، ܟܠܢ ܩܬܘ ܡܪܚ ܪܦܝܩ. ܪܦܝܩ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ. ܐܚܢܘܟܘܢ ܠܗ. ܐܠܗܐ ܡܢܬܝ ܠܗ ܫܘܠܘܟܘܢ. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܗܘܝ ܠܢ ܬܦܩܝܬ̈ܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܡܝܩܪܐ ܒܠܘܕܝܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܒܘܩܪ̈ܐ ܕܥܒܝܕܐ ܠܘܟܘܢ، ܒܥܝܚ ܫܒܩܚ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܒܫܒܩܚ ܒܫܝܢܐ ܩܐ ܟܠ ܫܡܥܢ̈ܢ، ܩܐ ܟܠ ܚܙܝܢ̈ܢ، ܩܐ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܫܒܩܚ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܡܝܩܪܬܐ ܓܢܐ، ܒܛܥܢܐ ܝܘܢ ܡܢܬܐ ܡܢ ܚܘܒܟܝ ܫܪܝܪܐ ܘܗܪ ܗܕܐ ܡܢ ܚܘܒܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܡܕܠܝܢܐ ܥܙܝܙܬܐ، ܩܐ ܟܠ ܕܐܢܝ ܒܘܩܪ̈ܐ ܕܝܘܗܒܠ ܠܗ ܓܘܘܒ، ܘܩܐ ܕܐܢܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܒܬ ܙܡܪܐ ܠܗܘܢ ܘܒܬ ܡܬܒܚ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ website. ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ ܒܬ ܝܠܦܝ ܝܘܬܪܢܐ ܘܒܬ ܫܩܠܝ ܦܝܕܐ ܡܢ ܟܠ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܕܥܒܕܐ ܝܘܚ ܥܡ ܙܡܪ̈ܢ ܙܡܪ̈ܝܬܢ، ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܥܡ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܗܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܟܬܒܝ ܩܬܢ، ܫܡܥܝ ܐܠܢ، ܡܚܒܪܝ ܩܬܢ، ܚܠܛܢ ܡܘܕܝ ܝܢܐ، ܐܚܢܢ ܝܠܦܚ ܡܢ ܚܠܛܢ، ܐܙܠܚ ܠܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܒܘܫ ܕܘܙ. ܠܐܟܐ ܒܛܥܢܐ ܝܘܢ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܚܘܒܐ ܘܐܝܩܪܐ ܕܡܘܬܒܝ ܠܘܟܘܢ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܨܦܝܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܡܝܩܪܬܐ ܡܕܠܝܢܐ ܘܒܬ ܡܢܬܝܬܐ ܕܗܘܝܬ ܡܢܬܝܢܬܐ ܘܡܢܬܝܬܐ ܒܬ ܗܠܕܝ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܒܕܪܒܐ ܠܚܘܡܬܐ ܘܫܦܝܪܬܐ. ܘܙܡܪ̈ܝܬܐ ܚܙܐ ܗܪ ܗܕܐ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܬ ܗܘܝܬ ܚܕܐ ܙܡܪܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܠܝܬܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܐܚܟܝ ܠܐ ܡܢܫܝܬ ܐܠ ܕܗܘ ܕܪܓܐ ܕܩܘܒܠܬܐ ܝܘܬ، ܗܡܫܐ ܗܘܝܬ ܓܘ ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܒܫܒܩܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܘܩܬܘܟܘܢ ܩܐ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܒܫܡܥܝܬܘܢ ܩܬܢ، ܒܚܙܝܬܘܢ ܩܬܢ، ܟܬܘܒܘܢ ܩܬܢ، ܡܚܒܪܘܢ. ܐܚܢܢ ܩܒܠܚ ܦܝܠܡܐ ܡܢ ܟܠ، ܐܚܢܢ ܒܬ ܥܒܕܚ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܡܢ ܟܠ، ܐܚܢܢ ܒܥܝܚ ܗܘܝܠܢ ܪܒܐ ܐܣܘܪܐ ܡܢ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܒܘܪܒܙܢܐ ܓܘ ܟܠ ܕܘܢܝܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܗܠ ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܪܬܐ ܬܦܩܚ ܥܡܘܟܘܢ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.